Fé damat ie zeche che nes acumpanieia nchin dala prima fases dla vita. L nes juda a fé i prim vares tres n troi fat de esperienzes y a scuvrì la pitla cosses da uni di. Y leprò dij i neurologs che l jughé ie nce n bon incentiv per mparé y per se lecurdé la cosses. Da n valgun ani ncà se cruzia l VKE, la lia per la plazes da fé damat, de ti pité ai mëndri la cundizions ideeles per pudëi fé damat al segur. La sezion Gherdëina fova unida metuda su dan passa 10 ani, canche i assessëures al soziel di trëi chemuns de nosta valeda criva na lia che ti judëssa a mëter su l instà per i mutons Pavël, che śën cunescion duc, y nsci s'ova pona metù adum la sezion de Gherdëina. L ie n bel di d'autonn. I raies de surëdl slumineia la spersa vërda dan la scola elementera. Ncuei à l VKE ulù mëter a jì la festa da d'autonn. N mumënt ulache i mutons possa se devertì danter chëi de si età, ntan che tati prata castanies, ntan che mami juda a mëter a jì la festa. Lauron adum cun l Spielbus de Bulsan, che ie propi dl VKE, che vën y tol pea si juesc y pieta chi juesc pona per chësta festa. Dlongia saron ënghe che praton castanies per i mutons, i mutons y la familia à propi la puscibltà de passé n domesdì fajan damat. La curiera dai juesc ie na iniziativa che porta l devertimënt ora per l Südtirol. I lauranc dl VKE se cruzia de mëter su i juesc y daldò inò de rumé via. Danter manutenzion y cialé che degun ne se feje mel, à ëi sambën for n gran not. Noi abbiamo quattro furgoni con due magazzini, sempre a Bolzano. Questi due magazzini pieni di giochi, noi costruiamo giochi, facciamo manutenzione e portiamo i giochi nei bus nei vari paesi dove c'è la richiesta e dove ci sono dei progetti che permettono. A Bolzano, ad esempio, facciamo anche la pausa attiva nelle scuole, cioè veniamo col bus nei cortili delle scuole durante l'orario di pausa dei bambini a farli giocare. L se trata de mëter n drova chëi dërc che vën bele garantii dala istanzes plu autes. Penson mé per dì ala cherta di dërc di mutons, data ora dal'ONU. Na maniera per sustenì l'infanzia te duc si aspec, sciche n patrimone che n muessa stravardé. La cherta di dërc di mutons dl'ONU à ite tl articul 31 che i mutons à propi l dërt de paussé, de tëmp liede y de fé damat, y per chël ie chësc bele propi udù dant che i mutons muessa avëi la lerch y per pudëi jì a fé damat. La umans cëla de reviers a canche ëiles fova mo tel mëndres che fajova damat. L tleca jì de viac cun la memoria per auzé ora i mudamënc che ie unic a se l dé. Y chël che spiza ora ie che al didancuei ie dut metù a jì plu sistematich. Ma sambën on nce abù mudamënc n cont dla respunsabltà di genitores y di pericui potenziei. Canche nëus fan pitli, tlo fovel bëndebò autramënter, me sà a mi almanco. Che nëus stajan cun la familia scialdi a cësa, al didancuei vëniel scialdi plu jit dlonch ora y l vën ënghe aldò de chël pità scialdi de plu, che duta chësta festes ne cunescian ntlëuta, n pue' jit tla bibliotech, ma scenó jì ënghe a tel festes tlo, la familia, sce chël fova, che me recorde doi iedesc te mi infanzia che son jic, ma scenó al didancuei rati bën che se l'à bëndebò mudà. Sce pënsi de reviers canche ie fove pitla, a śën s'à mpo mudà scialdi, bel n cont de plazes dai juesc, che nen ie bëndebò de plu, y ënghe sun la plazes dai juesc vën piteda plu roba, la vën mantenida ënghe miec. Y de cie che l vën ënghe scenó pità coche manifestazions, à l segur tlo ënghe l'Italia o tlo la valeda à fat n gran var inant y pieta n grum tres la lies, n grum de domesdis, de manifestazions propi per families, per mutons, per fé damat. L ie dalonc i tëmps canche na plaza da fé damat reprejentova plutosc l'ezezion che la regula. Uni tan de abitanc, nsci la dij la diretives dl VKE, dëssa vester na plaza per se tripé. L ie na mesura de prevenzion y na maniera cuncreta per ti pité ai mutons la puscibltà de abiné n balanz danter i juesc plu tecnologics. L ie stat na gran mudazion ti ultimi ani. Ie me lecorde da pitla fova tl luech povester una oder doi plazes dai juesc. Y l univa fat damat autramënter, n ova plu libertà come mut, n pudova jì plu tl bosch, y n se abinova cun i ujins y n pudova jì plu dassëui, tlo s'à segur mudà n pue' i tëmps. Y śën al didancuei cun la puscibltà che l luech pieta se ancontan po magari te na plaza dai juesc, oder n va deberieda sun Pana, oder l ie plu ponc de incontro. Y la va sambën de se devertì rescuvrian la pert plu essenziela di juesc. Juesc che ne cunësc nia tëmp y che propi te si vester scëmpl mantëni si fascinazion. Emozions che va inant da generazion a generazion. Al didancuei va l tëmp for plu debota y la jënt vëij n grum de roba ora, che l ie mpurtant a cialé zeruch ënghe cie che l fova ntlëuta y che n dëssa n pue' fé inò lëures a man y ënghe sté dedora tla natura y che n abine n pue' n cuntrast a chël che la vita pieta al didancuei. Dut l mpëni dl VKE va a sotrissé l debujën de cualità de vita. I pitli che crësc su fajan damat, se nuzan de strutures adatedes, sarà n di o l auter da granc plu sensibli de viers di bujëns di mutons. Propi per chël vala de recunëscer l'mpurtanza dl fé damat, che vën massa suvënz sotvaluteda dai granc. On iusta udù coche l juech, ntendù coche atività y muvimënt, ie na cumpunënta nia da pensé demez da nosc uni di. Ma sce l jughé se smarësc cun l avanzé de nosta età, cundiziunà dai mudamënc de nosc corp, pona iel zeche che resta. La ueia de sté adum, de sté dedora y, percie pa no, de sentì n pue' la catidles dla cumpetizion. I campiunac di seniores ie uni ann n mumënt per lië l devertimënt a l'atività fisica. Y chëst ann iel unì metù a jì a Runcadic, ora l tennis. La jënt de tëmp se à bele giut ncunfertà sun chësc avenimënt. Uni ann fej n'autra cësa de paussa adum cun l'assoziazion dla cëses de paussa y l'assoziazion di ergoterapisć chësta manifestazion. Chëst ann à fat pea 200 Senioren y de ndut fans 400 persones, tra chëi che à judà y chëi che à spilnà. Heuer war ja die 14. Auflage und wenn man so in den Gesichtern der Menschen schaut, sieht man, mit welcher Begeisterung und Freude sie da mitmachen. L ie povester propi l moto de De Coubertin, l inventëur di juesc olimpics moderns, che dij: l mpurtant ie fé pea. Chësc moto se spiedla te chësta legrëza. Per chël vala sambën nce de se njenië ca danora, uniun do si puscibltà. La persones che sta te cësa de paussa, chëi fova stra cuntënc de pudëi unì ncuei, y à bele scumencià de juni a fé alenamënc y ti sà halt bel sce i possa purté a cësa na bedaia. Nia uniun giata una, percie l ie bën mpo na cumpetizion dovia. Fé pert de na scuadra che reprejentea si luech. N vënc duc adum, n pierd duc adum. Assistënc y jënt de tëmp se ncunforta sun chësc. Per chëi dla cësa de paussa de Urtijëi fova chëst ann extra emozionant, davia che i jugova pu n cësa. A mi me àl sapù bellissimo, y me à sapù drët bel che i me à mé crì ora, che l ie n unëur, ja cun mi età, y la à drët butà. Deguni ne mët n discuscion la valuta dl fé muvimënt tla terza età. Ma sambën iel tlo nce da pité ativiteies proporzioneles ala cundizions fisiches dla jënt. Propi per schivé che zachei se feje mel. I juesc di campiunac per la jënt de tëmp cëla de sudesfé chisc criteres. L muvimënt ie n argumënt zentrel te cësa de paussa, però n po nia plu fé chël sport n fej da jëuni. Nce ncuei iel fat disciplines nia agonistiches, ma plu fat disciplines ulache n muessa cialé de sauté ntëur chiedli via o chiedlé propi. Y cul muvimënt muessen propi cialé de ti sté do. Coche pra uni manifestazion sportiva ie suënz l ntëurvia che descëida mo plu entusiasm che la garejeda de per sé. Se la cianté y balé y passé n valguna ëures de bona ueia ie lecorc che resta daldò mo giut tla memoria dla jënt de tëmp. Und wir merken, dass das einfach für ein, zwei Wochen ganz ein tolles Thema ist, gell? Wo man dann zu erzählen hat, wo man vielleicht eine Medaille mit nach Hause nimmt und wo das einfach auch für das Heimleben einfach wieder ein Highlight ist, wo man merkt, dass Sport, Gemeinsamkeit, die man da erlebt, und auch so jetzt schon auch das kleine bisschen an Wettkampf, der da stattfindet, da merkt man eigentlich, wie viel Potenzial und wie viel Möglichkeit eigentlich noch in den Menschen steckt. Canche penson al sport, a dut l nteres che jira ntëur chësc argumënt, pona pensons nce gën a si forma passiva. N generel i cëla puech televijion, i scota plutosc su radio, però l ie nia zachei che savësse che tol propi l tëmp liede ca mé per ti jì do a na manifestazion sportiva, ma sci, nen ie puec che ti va do propi a n juech o zeche. Ie me ganz gern cële hockey, chël sà a mi bel. Y scenó cëli bën sci sport, schi, boxen sà nce bel. L ie n di ulache l sport auza ora la mpurtanza dla cumpetënzes sozieles. Plu che atlec, persones, cun si cuntentëzes y si cruzi da uni di. L ie nscila na festa tla festa. N mumënt ulache l jughé, che nes à dat tan de bela ëures da pitli, se prejënta inò cun n guant nuef. Ich glaube, es geht im Grunde überall gleich, wenn man mit und für Menschen arbeitet, ist im Grunde ganz gleich, ob es für junge Menschen oder ältere Menschen ist. Ich sag, Menschen, die mit und für Menschen arbeiten, geht es im Wesentlichen um zwei Sachen. Das heißt, man sollte Menschen schon gerne haben, man sollte Menschen mögen. Also es geht um Empathie, dass man wirklich mit allen seinen Sinnen sich auf den anderen Menschen einlässt. Also das ist einfach die Grundvoraussetzung. Und dass man dann einfach Sozialkompetenz mitbringt, dass man im Umgang mit Menschen es schafft, sie einfach dort abzuholen, wo sie umgehen. I campiunac dla jënt de tëmp. N di che se manifesta danter juech y legrëza. L sport te si viesta plu sana, propi coche l dassëssa vester, n tenian adum y n auzan ora l spirt de grupa. Valores chisc che ne cunësc deguna età. Porta dut adum, ajache duc tën adum y duc fej l tifo per duc, y chël ie stat bel. N ne ie nia nvidiëusc un cun l auter.